Ya llemay ka, ya llemay, akuy tami ruka mu ñaña Elisa. Puliwen nga witrakefuy nga ñi pu peñeñ. Iñche tati ül, tati kultrungtun, tati ülkatun. Liwentu witran ñaña, liwentu witran ñaña. Chew mülechi ka, chew mapuchi ka. Chew mu amakey nga femyotuyin nga kay. Oñmanoafiel nga mapuche kimün kay. Kimu llemay wenuntutuayiñ nga kiduam, mapuche rakiduam nga wenuntutuayoanay. Tüfa püle ta ka femngechi feli tati ta kuyfi ta küpalme mo. May, küpalme. Küpalme. Iñche tañi ñuke yem fey ta kuyfi ta ülkantuki. Fey ta famngechi witrali, küdawkali, feymew fey ta ülkantuñmaneki tañi küdaw, famngechi witralün mo. Witrali ta poncho, ka witrali ta maleta, ka witrali ta makuñ, makuñ feyem. Ka dewmakefuy ta külko, külko feyem. Kom ülkantunielngeki pu. Kom ülkantunielngi. Che. Fey ta ka mürken mu kom, itrokom epe fill mu ta fey ta ülkantuli. Pensé ka listo no ngekerkefuy ülkatun nga, ¿no? Rumeyma tati, rumeyma. Famngechi tripay ta che ta ka ülkantuy ka. Ka pichi mu rume ta amuay ta che fey ta ka ngellupukünuy tañi küme yawal, küme witratripayal. Ka ñi küme rüpütuael, ñi küme femkiyawal, ñi pechepuael, ka ñi küme wiñomeael, fey ta kom ta kelteluwnoael dungu mo, ñi küme dungupuael, küme ulpadungupuael, kom pentukun mo, kom ka ti pu trewa ñi küme llowaetew ta walloñ. Fey ta kiñeke mu müleki trewa, wesake imangechi trewa, fey ta ünatulu kay. Fey mu fey ta tüngümnielan wesake kulliñ pingey. Iñche ta tripayan ta tüfa, wenu chaw fürenean, fey ta küme miyawchi, küme puchi, kake mapu amuan, kakeñ püle ta amuan, ka walloñ ta pünotumean ta tüfa pikünuy. Feymew fey ta küme yawki ta che pikefuy tañi iñche tañi ñuke yem. Fey ta witratripay ta fey ta femngechi femkefuy. Amuay tañi fokimu fey ta kisu tañi fokimu fey ta ka chemkefuy. Fey ta puwi ta mawisantu mapu fey ta ka ülkantupuy may, ülkantupuy, dungupuy, kom fey ta mufuyawkelu engün am. Dewmangen nga chumka no rume. Ablayaymün anay. Femngechi küdawkafeyüm tañi ñuke tati. Femngechi mu fey ta iñche ta matetulniekefiñ fey ta kisu ta ülkantuleki. Ülkantuñmaneki tañi witral. Epe fill dungu mu ta fey ta ülkantuli. Después fey ta ka dullingi, fey ta mülelu ngellupun, fey ta eymi ta nükultrungaymi ta tüfa, fey ta ngewelay ta nükultrungpelu, fey ta faltay tati domo, fey mew, fey ta eymi ta konülmi kümekapelafuy pingerke. Fey ta ka koni ta ngellupun mo, nükultrungi. May. Fey después fey ta nükultrunglu, fey ta ka chemi ka, ka ülkantuy. Fey ta ülkantuy ta, fey ta fawpülan femngechi dungu mülelu. Feley. Tüfa püle ta nükultrungi ta che, fey ta ülkantuli. Ülkantuli. Ka tayül ka tüfa mo ka? Ka müley, ka müley. Müley tati tayül tati, ka tati may, fey. Fey ta tayülmangeki ta fey ti puelpuru. Fey ta tayülmangeki. Fey ta día San Juan kay, fey ta ka tayülmangi ta machi ta ñi purual kom, fey ta ka tayülmangi, fey ta welu fey ta uchuli. Fey ti uchuli tati. Fey ti chem ti puelpurufe uchuli. Fey ti puelpurufe fey ta chemngeki ta kümpeñ mo. Chem pingen tañi apellido. Fey tañi chem piyengeken tañi fütakeche yem. Feymew fey ta inarumetuniengeki. Ñamümüñmangekelay tañi kümpeñ. Iñchiñ taiñ pu che ta faw ta fey ta, femngechi mu ta inatunieñmangeki tañi kom tañi kümpeñ. Kümpeñ mu fey ta tripaki tati puel purun. Müley ta kechu trerül, fey ta kechu trerül ta kakewrumi tañi kümpeñ, may. Fey kiñe familia ta mülele, fey ta kiñe kümpeñ mu ta tripay. Welu kakewrumi ta familia, fey ta kakewrumechi kümpeñ ta tripaki. Ya. Femngechi dungu ta müley ta fawpüle. Fey ta küme chemkünungeki tati tayülalu, fey ta kom üykünungi. Fey ti rüf ñidol tayülfe, fey ta ka anülellmay inakultru. May, fey ti puel trüpukultrunfe. Ya. Fawpüle ta puel trüpukultrunfe pingeki. Ya. Fey ti chem nielu ta chem may. Ya, ya. Fey tati. Fey tati chem kay, fey ta iñchiñ, fey ta purun mu, fey ta ka kultruntuliyiñ, fey ta ka ülkantuli. Ya. Welu re ta ngellupun müten, kakewrumekelay ta dungu. Ya. Kakewrumekelay. Re feychi tañi chumngechi chem dungu mu tañi femmeken, wechañmawün ta tripantu, wechañmawün ta che, ngewenon ta ketran, ngewelay ta fill dungu, feymew tañi femmeken, feymu fey ta kom witraniengeki, kom itrokom püle ta rupay ta dungu. Inawitrangi ta tüfa püle mülelu ta mawida, kom mawida ta tüfi üytun, kom femngechi üytungeki, may, fey kom, itrokom konki tati lafken, fey ti, may, waria, che, menuko, ka, fey llemay, fey ta kom chem koni po, may. Fey ta kom üytungeki, femngechi femkey ta fawpüle ta ngellupun ta che, kom inatungeki. Ka femki. Ka üyke ta nieyey tati pu pülli tati. Kakewrumi ta fey, no, kakewrumi ta wallon, kakewrumi ta üy mapu. Fey ta feli tati, ka wingkul mawida kom nielu tañi newen ka üytuñmangi ka. Kisulenolu ka, fey ütrüm. Kakewrumi ñi üy, kakewrumi ñi chumngechi ñi dungungeken. Femngechi dungu ta müley ta fawpüle ta. Welu itrokom wechu tripa may ta ka kimyekayelay ta che ta, kiñeke mu kimi, kiñeke mu ka kimlay ta tüfi. Fey ti may, welulkameki, fey ta welu ta iñchiñ, fey ta ramtukiyiñ, chumngechi felchi ta tüfa, chumkünuafiyiñ chi taiñ dungu pikiyiñ. Fey ti doy pichi kimkülelu, fey ta dunguntukuy. May, kelluwi ka. Kelluwi. Welu fawpüle ta wentru ta wüne dunguki. Longko. Sí, pues. May, entonces, iñche ta fey ta nükultrungken ka ülkantuken. Welu iñche ta notukawkelan, ayükelan tañi notukawal, porque para eso müley ta wentru. Wentru pingey ta wentru, fey may ta wüne dungulealu pikefiñ engün. Eymün ta wüne dunguaymün pu wentru, fey ta después wüla fey ta iñchiñ ta inaleaiñ ta tüfi. Ina dunguntukuaiñ pikefiñ engün, fey ta iñche ta arolkawkelan. No, femkelan tati ta. No, kümelay. Domo ta wüne dunguy ta kümelay tati. Küme amukelay ta dungu. Wentru may ta wüne dunguy, fey ta küme amulekey ta dungu. Ka küme wechulentuy ka. Femi, femi. Kuyfi ta femngechi dungu ta mülekefuy. Fantepu ta fey ta re wecheke wentru kay mülewelu, ülchake domo, femngechi dungu ta fey ta ito famnaglerpuy po. Famnaglerpuy, kakerume dungun engün, kiñe dunguy, par de personas dunguy, fey ta tutewlayngün nga. Iñche, tutewlayngün ta tutewlayngün, fey ta. Famngechi may ngati, después fey ta weluke kulpaw pingün tu. Femingün, sí, küme kuyfi, witrañpüramngelay ta dungu. No, küme witrañpüramngelay ta dungu. No, witrañpüramngelay. No, femngelay. Trürwelay ta dungu ta parte. No, trürwelay porque newen kay, niewenolu, ya wechañmawi longko, kakerumechi dungu mu kom. Femngechi dungu mu fey ta wechañmawkatuy ka. Wechañmawi ta. Wechañmawi fey ta tripantu ñi ka ñi felen. Feley may tañi feyentuafel engün, welu tripantu kay ka femngechi amulelu, feymew fey ta wechañmawiyiñ ta iñchiñ tati. Tukulpaniengewelay ta kuyfike dungu em, kom ñami. Kom ñami po. Faliltuwenolu kay, iñchiñ ta faliltuwelafiyiñ ka, taiñ wekeche müngel, fey ta kimdunguwelayngün. No, kimdunguwelayngün. Chumte kimeltungeyele rume ñi dungu mo engün, fey ta kimtuwelay taiñ dungu, no, longkontukuwelay taiñ dungu. No, longkontukuwelay. Tañi popo ka ayekan engün, ka küme dungulayngün ka ayekawingün, fey ta kümelay. No, fey ta kümelay tati. Küme amukelay ta dungu ta femngechi mo. Femngechi dungu tati. Yafüluwküleal ta mongen, feymu ta ayüwkülen ta ka. Chaltu ka, chaltu, mongelayu. Mongelayu, chacha, mongelayu. Mongelayu. Kiñe tafüll ñi metawe mew, metawe mew müley antü, müley antü, müley antü. Fün antü mew müley püseng, müley püseng, müley püseng, müley püseng. Rekawmüley ñi longkongen, ñi longkongen, ñi longkongen, ñi longkongen, ñi longkongen. Ka femlu trokifil puwituko, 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 puwituko.